Huh? What? Aha! Aha! Let's go! Come on! Ouch! Aha! A few moments later. Hooray! Hooray! Yeah, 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 yeah. Let's go! Yeah! Uh-oh! Yay! What happened? No, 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 no! No! Let's go! Sir, yes, sir! Wow! Oh my gosh! Let's go! Hey! Help! Help me! Help! Okay, let's go! Let's go! Oh my gosh! Aha! Yeah! Yeah! Hey, you! Hey! Hey, you! Yeah! Oh, I'm sorry, sorry, sorry. Ooh, what's it? Hey! Oh, boy! Ow! I need help! Oh my gosh! Hey! Holy moly! Aha! Hey! Oh, man! Ow! What? No way! Aha! Let's go! Come on! Hey, you! Woo! Oh, no! Oh my gosh! What? No way! Oh, boy! Oh, no! Holy moly! Oh, man! Hey, what happened? Oh! What? What the hell? Oh, boy! Oh my gosh! Aha! Woohoo! Come on! Okay, let's go. Oh, boy! Holy moly! Yay! Oh, boy! Oh, no! Huh? What? Oh my gosh! Aha! Oh, boy! Let's go! Holy moly! Come on! A few moments later. Hooray! Hooray! Let's go! Hey, you! Wow! Thank you! Hey! Oh, okay, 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 okay. Oh! Oh my gosh! What? Huh? Oh no! Uh-oh! Here we go! What? Huh? What the hell? Oh no! Hey, what happened? Come on! What? What the hell? No, no, no! Hey, what happened? Okay, let's go. Hey, you! Hey! Oh my gosh! Go, go, go! Yoo-hoo! Come on! What? Oh, boy! Huh? Oh, no. What? No way! Oh, man! Hey, you! I want this! Oh, okay, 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 okay. 아유, 말이 듣고 그래, 아유, 말이 저 오늘 가지 마. Oh, boy! Please follow me. Okay, let's go. Woohoo! Go, go, go! Oh, okay, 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 okay. Oh, boy! Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! Bye-bye! Hooray! Hooray! Yeehaw! Yippee! Oh no! Aha! Yahoo! Okay, let's go! Come on! Oh my gosh! Woo, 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 woo! No way! Go, go, go! Come on! Yahoo! Ow! Oh, no! Oh, okay, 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 okay. Come on! Oh. Oh, man! Hey, you! Hey! What the hell? Oh, boy! 아유, 말이 듣고 그래, 아유, 말이 저 오늘 가지 마. Oh! Okay, okay. Aha! Oh, boy! Oh, okay, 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 okay. Oh. What? Oh, no! Oh my gosh! Aha! Oh, okay, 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 okay. Ooh, what's it? Hey! Woo, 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 woo! Let's go! All right! Oh, okay, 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 okay. Okay, let's go. Hooray! Hooray! Oh, okay, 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 okay. Hey, what happened? No, no, no! Yeah. Aha! Whoa! Oh no! Ouch! Oh man! Hiya! Hiya! Come on! Okay. Okay. Ooh, what's this? Aha! Wow! Wow! Oh! Aha! Aha! Hey, you! Hey! Okay, okay. Wow! Okay, okay. Hooray! Hooray! Oh, no, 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 no. Ooh, what's this? Aha! Wow! Okay. Come on! Hello, hello, hello! Wow! Hey, what happened? Help me! Somebody help me! Okay, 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 okay. Go! Go, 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 go! Wow! Wow! Thank you very much. Bye-bye. Thank you very much. Okay. Bye. Bye-bye. Ooh, what's this? Oh? Run! Oh! Hey, what happened? Hey, you! Hey! Aha! Come on! Yay! Oh no! Oh no! Run! Wow! Ooh, what's this? Aha! Come on! Go, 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 go! Oh! Oh! Ouch! Wow! Wow! Aha! Come on! Yay! Oh my gosh! Oh no! Wow! Oh! Run! Yay! Aha! Come on! Oh, man! Woohoo! Oh, pretty please! Aha! Oh, no! Oh, pretty please! Ooh, what's this? Oh no! Aha! Let's go! What? Hey, you! Hey, you! Come on! Go, go, go! Let's go! What happened? Aha! Let's go! Hooray! No, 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 Uh-oh! Hey, what happened? Yeah! 1 minute later. Hooray! Thank you. Bye! Yay! Hey, you! What? Okay. 1 minute later. Yahoo! Go, go, go! Yeah! Let's go! Oh, no! Nope. Help! Oh, no! Wow! Let's go! Aha! Okay, let's go. Hooray! Ooh. Let's go! Woo! Whoa! Come on! Oh my gosh! Aha! Oh! Oh, boy! Let's go! Oh my gosh! Come on! What? Oh, no! Oh! Okay, let's go. Hey! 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 Hey, you! Huh? What the hell? Hey! Hey, you! Stop it now! Oh my gosh! Get out of here! Okay, folks, here we go. Wow! Oh, pretty please! No, no, no. Oh my God! Oh, no! Uh-oh! Okay. Okay. Ah! Woohoo! Yahoo! Come on! Oh, man! Okay, okay. Wow! Oh, no! Yay! Oh, no! Come on! Oh, man! Oh! What? What the hell? What? Oh my gosh! Oh no! Hey! Let's go! Aha! Oh, okay, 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 okay. Come on! Come on! Wow! Oh, okay, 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 okay. What's this? Oh, no! Oh, man! Hooray! Oh, pretty please! Ooh, what's this? Hold your fire! Wow! Wow! Ooh. Aha! Okay, okay. Hey, what happened? Huh? No, no, no! No, please! Hey, you! Hey! Oh, no! Oh, cha! Yeah, yeah, yeah. Oh, what? Huh? Hey, what happened? Oh my God! No, no, no! Ow! Huh? Hello? Come on! Uh-oh. A few moments later. No, no. Let's go! What? Go, go, go! Excuse me? Huh? Oh, boy! Stop the presses! Oh, no! Go, go, go! Hooray! Hey, you! Yoo-hoo! La, la, la. Wow! Come on! Yippee! Oh, no! What's the big... Hello? Yeah. Uh-oh. Oh. Hey! Sorry. Hooray! Hey, you! Let's go! Ooh, what is that? Oh boy! Oh man! Ooh! Holy moly! Oh boy! Yay! Let's go! Come on! Hey! Oh my gosh! Hey! Wow! Let's go! Come on! Aha! Yay! Come on! Okay, let's go. Oh no! Huh? What the hell? Oh my gosh! Yes, yes! Ha-ha! Hooray! Okay, let's go. Aha! Come on! Let's go! What? No! Oh no! Ouch! Oh, ouch! Oh? Oh. Oh no! Aha! Come on! Oh! Hey! Oh no! Ouch! Let's go! Hey, you! Hey! Run! Oh! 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 Woohoo! Yeehaw! What the hell? What? Ow! What the hell? Oh no! Oh my gosh! Oh boy! Hey, what happened? Whoa! Aha! A few moments later. Hey! Oh! Okay. Aha! Come on! Woohoo! Holy moly! Yay! Holy moly! Come on! Let's go! Come on! Hey! Wow! Hey, you! Huh? Oh my gosh! Ooh, what's it? Hey! Oh my gosh! Oh! Oh my God! Oh no! Oh boy! Hey, what happened? Oh my gosh! Uh-oh! Aha! Come on! Let's go! Hey! Woo! Okay, let's go. Let's go! Holy moly! What? No way! Oh no! Hey! Hey, what happened? Aha! Oh boy! Hello! Okay. A few moments later. Hey, you! Hey! Holy moly! Aha! Let's go! Ooh. Oh boy! Oh man! Hey! Hey! Huh? Hey, you! Aha! Holy moly! Yay! Aha! Come on! Let's go! Yeehaw! Oh boy! Oh my gosh! Wow! Oh my gosh! Hooray! Hooray! Hey! Aha! Woohoo! Woohoo! Oh boy! Hooray! Oh no! Hey, what happened? What? No way! Aha! Holy moly! Wow! Let's go! Yay! Oh! Aha! Woo! Woohoo! Come on! Come on! Oh boy! Wow! Hooray! Come on! Oh my gosh! Woohoo! Hooray! Woohoo! Oh my gosh! Hey! Thank you! Okay. Bye-bye! Oh man! Hey, what happened? Oh my God! Hey! Come on! Wow! Wow! Come on, let's go! Come on! Come on! Hey! Hey! Hey, what happened? No, no, no. What? Hey, you! Aha! Come on! Wow! Okay, okay. Ah! Woohoo! Yahoo! Oh no! Hey, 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 hey! What? Hey! Okay. Okay, okay. Oh my gosh! Oh no! Run! Hey, what happened? A few moments later. A few moments later.